Aryaz-a d-yusin zi Filisṭin itiri di Lmeɣrib, nta d amzwaru iksin lbiṭaqa n llaji di lmekteb n llajiin d inwa ɣa iǧi lǧinsiya. Nta tamɣa-ns uɛemmed x manaya izemma ad iraḥ ḥuma ad idfaɛ i taqessist umi traɣan la carte nationale u izemma ad t-iksi. La carte-a tzemma ad aɣ-tshel aṭas n lḥwayij i thimman tudert-nneɣ ɣer bda. Rxu d urḥar-nneɣ am imeɣrabiyen, nzemma ad nksi rcwaɣeḍ i tḥwayij i tudert-nneɣ danita ɣa daxel tamɣart n Lmeɣrib. يعني فلسطيني وكان، أي كان لاجئ. Nnhar-a yuḍ-id rxebar belli nzemma ad nksi la carte, nfaḥ s waṭas. Et maintenant, le Maroc nous a reconnus, donc on est content. Amzwaru myucin ar lweqt ini zi teɛtaraf lmufaweḍya tamqrant n llajiin di Lmeɣrib, u qbel i manaya zemman ad ucen rxu aktar zi 500 n tqessisin. Lbiṭaqa-ya nzemma ad xas-nini belli d ijj uɣezdis d amzwaru qbel ma ad ɛedren rcwaɣeḍ n ini itirin di Lmeɣrib bra lqanun. U ta d ij n xedmet tamqrant n tgit zay-s zemman ad uyan ɣer zdat ad ksin lbiṭaqa n tudert-nsen ɣa daxel i Lmeɣrib. بطريقة شرعية. Manaya ibda dis Lmeɣrib di riyam-a iɛdun d uqriren ḥuma ad igg ij uṣurif d ameqqran ɣer zdat di lḥuquq n bnadem. Avec la carte qu'ils vont recevoir. S taqsist-a zemman ad ksin lmuhajirin u ɣa iǧi ca rcwaɣeḍ danita, zemman ad adfen u ad awḍen ad ksin la carte n tzeddiɣt-nsen ḥuma ad sɛdun riyam bra timukrisin u zemman ad azun x rxedmet. Ta d ij ḥaǧet tameqqrant s waṭas i nihni danita. U Lmeɣrib nta izzan ad ijji tam tkmer x manaya. Ajeǧid Muḥemmed wis 6 igga ij n xedmet tameqqrant g uɣezdis-a. المجلس الوطني يعبر عن ارتياحه. Lmeǧlis lwaṭani nta issawar x manaya belli d ij ḥajet d ij umsemɣur d ameqqran i yudan i d-itasn zi barra bra cwaɣeḍ ɣa Lmeɣrib. U manaya mcawand a-is akk waṭas iɣezdisa. I tɣima n Lmeɣrib, mamc nnan aṭas imḍebban zi daxer d barra n Lmeɣrib, ɣa igg ij uṣurif d ameqqran ɣer zdat, i manaya d thimman taqsist tameqqrant n lḥeqq n yudan. G yat tsurift n usbuɣlu n twuriwin n umutti ɣ teɣrmt n Warzazat, 18 n ṭṭubisat imaynutin as ttisfant tiwuriwin g isawaken-ns d tuwt tasigat ad sifsasn f imzdaɣen-ns tamkrist nna ttafan ɣ umutti s wansiwn nna g ttilint twuriwin-nsn. Tamazzalt ad tɣuda acku tsfalki addad n umutti g ugens n teɣramt n Warzazat. ودابا كاين فرق كبير حيت تحيد داك الازدحام. الطوبيسات الجداد ربما Ṭṭubisat ad imaynuten ddan ad ssidrasn f imzdaɣen tamkrist n zzḥam nna kkat-tin da ittili. Asnfar ad iga tayafut n yan umsasa inger taɣiwant n Warzazat d yat tedrawt Tunbis nna iddan ay ibdd f iger n umutti g teɣramt ad, d ittug usnfar ad s yan watig nna yewḍen 45 milyun n id ddrhem. الاتفاقية المبرمة مع Amsasa ad inger tedrawt ad ɣur-s kkuẓ n ibriden, mknna nzud yan ubrid amaynu nna iddan ay izri f tjzia al-Uxuwa d tin Lmasira. كتجزئة الأخوة، تجزئة المسيرة. 3 id ddrhem ay gan atig i wanna iran ay ini x ṭṭubis, mknna tla 100 n id ddrhem g wayyur i imlmaden d imḥḍarn, mknna nn stfal tawri s 18 n ṭṭubis g tizguri ad. Ayt Gḍif, Tamasint d iɣrman yaḍnin ɣ Warzazat af ddan ad zrin ṭṭubisat ad imaynuten, ṭṭubisat ad nna ɣin ay sbuɣlun tudert n imzdaɣ g teɣramt ad. Inɣmisen n usgzl n wass ad d-inesfel s tmazirt n ayffas n Sudan, nnan ijjn idiplumasiyin n usqqim n lamn nna iṭṭfarn i tamunt n tmizar, mas tinɣa ugar n 400 n yun d ttursn imiyyan n yun yaḍnin g inaɣan nna jran ɣ ussan ad imggura x tmazirt ad. Yusa-d uyad g yat tizi nna g ttili tnbaḍt n Juba, mas tumsukni n ibdaden as tili s kamḍart tmssumat n usḍar n tnbaḍt. Ar nqqim nit ɣ Ifriqya, mac tikklt ad yaḍnin x tmazirt n wammas n Ifriqya, tamazirt ad nna g zrin imcubbuken d inaɣan, tayafut tgat 210 alaf n umzdaɣ ay ffɣen s tdrwin-nsn. Yusa-d uyad g yat tizi nna g sul isrdasn ifransiyin ar tggan tizmmar afad ad kksen agari i trubba nna yusin sslaḥ. Ad nrgel tanfult n inɣmisen n tmizar n umaḍal sɣ Ukranya, ḍart umnuggar nna ismun ɣ Lkrimlin ingr unmɣur n Rusya Vladimir Putin d unmɣur n Ukranya Viktor Yanukovych. Inna Putin mas ra tssnti Rusya yan watig n 15 lmalyar n dular ɣ Ukranya, mac imzdaɣ iukraniyin ur in tssitim tsurift ad nna s ttinin zr-s is ittinag unmɣur-asn izzenz tamazirt-nsn i irusiyin. Agdud n trabbut n Rraja n Tgmmi Tumlilt umẓn tifawt n ɣaṣṣad aɣaras d ubrid ad mmuddun s Mrrakc, ad ḍfrn almuqqar n Rraja ɣ mnid n Miniru n Lbrazil, afad ad ɣlin s ulmuqqar amggaru n tmɣurt n lmundyaliṭu lli tsbrrk tmazirt nnɣ. احنا اليوم كنتمناو فوز Nekkni ɣaṣṣad ar nssutur ad tnra Rraja, ad nmun tumrt n ugdud nnɣ. Asɣuyyu n ugdud n Rraja tlkm taɣlaɣalt nns kraygatt mani. صحابنا مشاو في الكار، مشاو في الطوموبيلات، Illa ma issudan azzal, wiyaḍ tran, nekkni nra Rraja ad tɣli s uflla. Nmmatti s wammas n Wlad Ziyyan, agdud n Rraja ar itlli s tmssudut a ilkm Mrakc. Almuqqar ra imun dar tiyiḍṣ n ɣassad d kullu iɣarasn ar ttawin s ubaraz mqqurn n Mrakc. Nra Rraja ad tawi tasmɣurt iɣ t inna Rbbi. واخا البعد والتيكي غالي Mqqar naggug, macc tlla giɣ tayri n Rraja. Rraja ra tmmaggar trabbut n Atletico Mineiro n Lbrazil, wanna inran ra immaggar ɣ ulmuqqar amggaru trabbut n Lbayr n Lalman, amggaru n imalass ad ɣ tsmɣurt n lmundyaliṭu lli tsbrrk tmazirt nnɣ. Tcamma iṣbḥn nttat i ɣa yirin jar Rraja d Atletico Mineiro zi Brazil, ilɛabn n Rraja wa xasn ca aṭṭas n tqrra maymmi nihni rbḥn tnayn imrqitn qbr ijn ɣ wani unɣni. Uqatn danita ntraja n gnij umrqi d amqran s waṭṭas nhar a s jirt. Xsɣ ad ckaɣ aṭṭas aljumhur amɣrabi, aljumhur n Rraja, marra ɛawnn anɣ, ntraja d asn ḥuma akinɣ bddn g umrqi a nhar a. Amrqi a nin zi Brazil ntta d ij umrqi d amqran s waṭṭas, nxs as narbḥ. المغربية إن شاء الله. كنظن بعد تكون مقابلة Ntta d ij umrqi iqsḥ s waṭṭas mi wid is ilɛabn amɣan am Ronaldinho. Ij n xdmt tmɣa s waṭṭas a ttraja nɣ a tt ngg, ixs u nsrusi ca ifassn, ixs a nira mliḥ. عندنا واحد المسؤولية كبيرة حيت غادي نشرفوا إن شاء الله الكرة الوطنية. تنتمناو من الله باش Ntraja a narbḥ amrqi a u nsfaḥ ljumhur amɣrabi. ونديو للشعب المغربي إن شاء الله. Fawzi Lbnzarti wa s tɣir ca qa ism nns ad imɣa s waṭṭas dɣya ɣ awanir xdmt a imɣan igga k Rraja itwara. As nsḥs danita min iɛawd x iɣzdis iɣas x ilɛabn n Rraja. Mara nḥḍa naf blli iɣzdisn n ufusi d uẓrmḍ ɣ Rraja ɣ zzat tfan ihni. Tggn ij n llɛb d amqran, ticn tcammat i ilɛabn ḥuma ad snhzzn tracca n inikin ɣ itiran d wanita xf a nɛmmd. Ta d ij umrqi d amqran ihni ggin t qbr. Xsɣ ad iniɣ qa marra yamsmɣur itirin di lmlɛb di Agadir tuɣa imɣa s waṭṭas, ntraja manaya i ɣa yirin ḥtta di tmdint nhar a Mrakc. Atletico Mineiro zi Brazil yusd d an tayksi dakis amsmɣur n Amrika n uẓrmḍ, ikmr amrqi n Brazil s umcan wis 8. Yarbḥ 15 iman u itɛadl 12 imrqitn. Maca ixsa di 11 zzays. Ntta ilɛabn s mɣan am Ronaldinho, ttrajan tn ad ggn ij n xdmt tamqrant zat i Rraja nhar a. Incallah Rraja ntta d ij umrqi imɣa s waṭṭas, a nḥḍa imrqitn igga qbr kunni imsrmad ikinɣ, itxissa a nira mliḥ ḥuma a tn nɛdu, a nawḍ ɣ umrqi anggaru, itxissa u zis nsharc a s waṭṭas. Imkn Ronaldinho ad iɣab nhar a x umrqi a jirt a, maca wa iqqim walu ḥuma a nssn u ɣa yirarn ak Bayern Myunix d umrqi anggaru. Deg wass amaḍlan n tutlayt taɛrabt nmutti-d ɣer ttanawiya ttahiliya Mulay Ɛebdella deg Arbat, mani neḥḍar i ddars n lɛulum n tudert d tmurt. Inelmaden kessin ddars-nsen s tutlayt taɛrabt, uya iɛal asatida-nsen ad remden mamec tenna iwaren n lɛulum zi tefransist ɣer taɛrabt. السنوات الأولى كنت أدرس X umezwaru tuɣa iwɛar xanɣ ccɣel maymmi marra min tuɣa nermed tuɣa s tutlayt tafransist. Maca awarni 26 isggusa n txedmet remdeɣ ad ssuyaɣ ddars-inu s taɛrabt mbra timukrisin. Maca ixs a nuc ismawen s tefransist i imeḥḍan. التلاميذ المقابلات بالفرنسية. ما تكونش مشكلات Rxu wa ɣarneɣ man zi ɣa necta, maca xmi nni ɣa neɛdu ɣa ljamiɛat rxed-nni kurci iddakkar s tefransist. Meryem jar imeḥḍan ictan s manaya, zegwami tudef lkulliya, marra durus-nnes di lɛulum teqqar-iten s tefransist, uya ijja ussan imezwura n tɣuri weɛan s waṭṭas. Yur amezwaru amenni kmer t ɛiceɣ dayis, axmenni wa teṭṭfeɣ ca, maca cwayt cwayt nebda tarzut, nremmed iwaren i zi ɣa nɣer ktar deg wammas-a n lɛulum. Wa criɣ iraq a ɣriɣ zeg umezwaru s tefransist, maymmi ra d tɣuri i ɣa ggeɣ d tira i ɣa swejdeɣ ɣa uneggaru useggas s tefransist. Ina isarsen taɛrabt ixs ad isin lmes'uliya-nsen tekmer, maymmi ixs ad nfekkar mamec ɣa nṭerjem lɛulum. Neccin nessen billa lɛilm yus-d zeg aɛraben di Landalus, armi imeḥḍan zi marra Awrupa tuɣa tmuttuyen ɣer-sen u tuɣa remden tutlayt taɛrabt. Tutlayt taɛrabt amcan-nnes d ameqqran deg umezruy d tyumin n lɛulum, ass-ad imḍebban tettan aweqqar n tutlayin iḍafan deg iɣarasen n usermed ḥuma imeḥḍan ad aryen xsas s uweqqar n tutlayt taɛrabt.